Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang kita di DM Pro. Lawas kada batamuan kita lah, kada ada baulah video lagi nah, kada ada upload. Nah, hari ini kita baapa yo? Hari ini kita main aja nah. Nah, ini kita ada baisian LCD bakas laptop nang sudah rusak laptopnya. Jadi kita ambil LCD-nya. Kita ulah apa yo lah kira-kira baiknya LCD-nya nih. Handak tahu, umpati terus videonya di DM Pro. Nah, jadi hari ini kita handak memfungsikan kembali layar bakas laptop nang rusak supaya kawa dipakai lagi. Hari ini kita akan ulah jadi TV multimedia. Kayak apa caranya? Kita pertama parlu nang ngarannya TV board. Mbah itu perlu alat menu board jua kayak ini, panel infrared atau inframerah, mbah itu kabel LVDS, mbah itu pulang kabel konektor gasan panel menu lawan inframerah tadi, lalu speaker 4 ohm 5 watt, mbah itu adaptor 12 volt lah, remote TV universal, lalu pulang tentunya panel LCD bakas laptop tadi. Nah, mbah itu langsung kita pasang kabel LVDS-nya ke mainboard kayak pada gambar itu, nang habang lawan nang biru lingkarannya, pemasangannya nang kayak itulah. Mbah itu yang dibulati hijau tuh powernya, power LCD laptop kita tuh berapa volt. Kita pasang jumpernya, kalaunya 3 volt yang di atas tuh ada keterangannya di situ. Nah, lihat aja. Mbah itu pulang pasang kabel yang gasan menu tadi, gasan panel menu lawan panel inframerahnya. Nah, kayak di gambar kayak itu pemasangannya lah. Imbah sudah dipasang ke panel menu lawan inframerah tadi, kita pasang ke mainboardnya kabelnya ujungnya. Nah, kayak di gambar yang dibulati habang tu lah. Imbah sudah, terakhir kita sambungkan speakernya ke konektor, lalu dipasang ke mainboardnya nang kayak di gambar. Nah, bila sudah terpasang samunyaan, kayak ini hasilnya. Sudah terpasang ke mainboardnya. Nah, nih ya, ini kena kawa dicucuk ke VGA, kawa HDMI, ada audio in-nya jua, ada USB, jadi kawa mutar lagu langsung lawan video. Ini ada antena ke TV lah, lawan powernya nih gasan adaptor, cucukan di sini. Nah, jadi ini sudah terpasang tadi ke panel menu lawan inframerahnya gasan remote. Mbah itu ini kabel LVDS-nya ke layar laptopnya, layar bakas laptop tadi, kena kita cucuk di belakangnya, di bagian belakang di sini. Nah, nah itu, nah ini remote-nya, remote universal TV lah. Mbah itu ada adaptor. Ini speakernya tadi. Nah, speaker. Iya. Nah, tinggal kita coba, kita pasang, kita hidupi. Nah, ini kita cucuk dulu pemulaan kabel LVDS ke layar bakas laptopnya. Bagian sini mencucuknya, tinggal cucuk aja, dipasangkan. Oke, sudah. Mbah itu nang lah cari anu lah supaya nyaman mana layarnya, cari ganjalannya. Nah, ganjilnya kotak aja nah. Nah, iya, oke. Nah, ya, oke. Nah, mbah itu pulang. Nah, ini adaptornya kita pasang ke cucukannya di mainboardnya tadi lah, di sebelah sini. Nah, kita cucuk, masuk, ya, lalu sedang lah. Ini kita cucuk ke listrik. Oke, sudah dicucuk ke listrik, mbah itu, ada deh. Ini sudah terpasang semuaan. Kita lihati, pastikan dulu lah sudah semuaan terpasang kaytu nah. Di belakangnya sudah oke. Nah, pastikan. Nah, itu di mainboardnya sudah. Ke listrik sudah. Nah, ini sudah menyala lampunya, tandanya sudah terhubung. Sudah dicucuk ke listrik. Nah, salut sudah. Nah, kita langsung coba remote-nya, kita pasang baterainya. Ini biasanya nukar remote dapat baterai jua. Ya, langsung kita coba hidupi. Iya, sudah biru lampunya, menyala layarnya, tapi nah, magin rusak. Kenapa kada ada gambarnya? Nah, aduh, ada nang salah nih. Bahaya amun gini. Aduh, nah, kada mau cu, dipicik-picik nah remote-nya. Aduh, ya apa ini? Jadi tadi di anu lah, kada ingat tadi tuh ma anu, mainstal apa softwarenya kayak itu nah. Jadi harus diinstal dulu sesuai dengan tipe panel LCD bakasnya. Setelah diinstal, hanyar kawa dihidupi gitu nah. Tadi kada ingat. Nah, ini sudah, kita coba lagi lah. Ini tadi sudah diinstal anunya, softwarenya. Mbah itu langsung kita hidupi. Oke, sip. Nah, mau kalo, nyala sudah tampilannya kayak ini. Nah, ini bisa foto, bisa musik, bisa mutar video jua, jadi TV multimedia. Mantap. Nah, ini langsung kita coba dulu. Kita coba hubungakan ke laptop dulu, nah, pakai VGA. Kita coba. Nah, ini dihubungakan ke laptop pakai VGA. Oke, ini hasilnya sudah bisa, mantap. Nah, itu kita coba lagi pakai kabel HDMI ke laptop. Nah, kayak ini hasilnya pakai HDMI. Oke. Nah, itu kita pasang lagi ke antena TV kabel. Nah, kita cari channelnya dulu lah, TV-nya. Oke, lagi mencari. Dan ini hasil dari TV-nya. Nah, suaranya jua keluar lah di speakernya. Nah, mantap. Nah, jadi TV bakas laptop nang rusak tuh masih kawa dipakai. Berapa modalnya? Ya, murah lah daripada nukar TV hanyar. Siapa nang handak bisa aja kena hubungi. Mantap, itu dulu video kali ini. Salam DM Pro.